Cha'lex va kumool, jatva'lex ni ilon o' tu uma'l u q'iie' va' cheel as ni kutxuq'txun seti' tan atex sukuk'atz. La qalch'ob' isuuchil sete kam b'an ta'n, kam ni ulb'el ixe'tisal u jejleb'al yolb'al. B'axa as unya' q'a chusule' chi' ve' na'ytzan, tu u yaab'e' ve' 1987. As tu unq'a yaab'e' ve' as u ijlenaale' ket aq' el tzan ma'l u chusb'al uva' la chuspu ve't unq'a talintxae' tu kuyolb'al. Na'ytzan as tzitzi' ket xe'tisalkat u txumb'ale' ve' la at unq'a uxhchile' ve' ech kole' unq'a chusule' la qalb'a as ye'l taq'omal chaak, ye'xhkam ni tx'ol chaak kam la tulb'e taq'at u chusb'ale' tu ka'va'l yolb'al oj tu uma' tu kuyolb'al la qale'. As tzitzi' ket xe'tisalkat tan unq'a chusule' ve' as ket inuk' tib' chaak, kat tatinsa itxumb'al la qal ve'te' kam la ulb'el ixe'tisal u tz'ib'al u kuyolb'ale'. As tu oxva'l u tenam ket inuk' tib' chaak tan ket xe't ib'anpu itz'ib'ale'. A'e' tan ye'l ma'l ixe'al tikat uva' la alpukat uva' jab'iste chit unq'a tz'ib'e' la b'anpi tu oxva'l u tenam la qale' tu uva' ni yolb'e kuyolb'ale' ixil. As tzitzi' tu yaab'e' ve' tu 1987 unq'a uxhchile', unq'a chusule' ve' promotor ch'elel ve' ni atik tu q'iie' ve' la qale'. As unya' la atik unq'a tz'ib'e' b'a aloq' tan junun kuxh uxhchil ni tale' kam uva' ni tz'ib'a. Pero ye'l ma'l ixe'al kam uva' la itz'ib'a, kam chit tuchin u tz'ib'e' la ku'i. As tzitzi' ket atinkat oxva'l t'u'b'ul chaak, ket atin tetz Tx'aul, ket tetz K'usal. As ket inuk' tib' iyol chaake' tan unya' la ilpu ve't isuuchil jab'iste chit unq'a tz'ib'e' la kaai as tzitzi' la alpukat ve'te' kam uva' la b'anb'eli ta' chaak ni tale' as ket inuk' tib' chaak oxva'l u tename' as ket til tib' aloq' tan jit chit kaayil chaak ta' ket xe'ti, pet jununil kuxh unq'a chusule' ve' ket toksa taama ti' ixe'tisal u txumb'ale' va' ti' tilp isuuchil kam jab'iste unq'a tz'ib'e' va' la b'anb'eli ti' vas kuyolb'ale'. Ti' cheeme't u kab'ale' tzitza' tu u jejleb'al yolb'ale' la qale'. As uma'l u txumb'al ket cheei tan ti'e' tan oxva'le'n u tename' as u b'axa atinb'ale' uva' ket cheekat, ket atinkat unq'a qitz'in qatzike' ve' ni taq'on ti' u jejleb'al yolb'ale' la qal ve'te' as ket cheei pero tu K'usal ket atinkat. Aloq' tan unq'a qitz'in qatzike' tu Tx'avul as tu Naab'a' unpajte ye' ni sa' chaak iq'ax tu K'usal. Kam sti' uva' tu K'usal kuxh atkat ta' chaak ket tala as ket itz'al ve'te' unq'a b'ooq'ole' ket ok chaak tu nuk'u as ket tatinsa ve't chaak ma'l u txumb'al uva' la ku' ve't tipok'o'ch u tename' la qal ve'te'. Ye'xhib'il uxhchil la ich'a' ve't tib', kam q'i uva' tzi'le' as naach sukuk'atz chaj kuxh la tal ve'te' ta', eela kuxh elnalu ve'te' as tipok'o'ch chit u oxva'l u tename' ket ku'kat. Esti'e' ket txakeb'kat u jejleb'al yolb'ale' tzitza' la qalb'a tu Pulay. Tzitza' tu jejleb'al yolb'ale' la qale'. Tu uva' ket xe'ti, uva' ket val b'iixate' ech kole' tu yaab'e' 1987 ket tatinsa ve't chaak unq'a ib'ooq'ole' kam b'an ta'n as u b'axa b'ooq'ole' ve' ket atini tu yaab'e' ve', ve' ni tal tu kaxhlan junta directiva provisional ta'n tale', va' b'axa b'ooq'ol ket cheei kan xo'l oxva'l u tename'. As ket b'ooq'olili ta' nak pap La's, Francisco Rubén Ceto. A' ve' ket b'ooq'olin tuk' aak pap Pablo Mo' ve' kamnalu ve'te', ve' echenik tu Tx'avul. Echat kuxh pajte atik aak pap Me'k K'ub', Miguel Ceto Cedillo, ve' echen tu Naab'a'. As atik ok aak Tixh Kuruse' sk'atz ve' b'ooq'olin tetz tu K'usal. As ech kole' aak pap Ku'e' pajte, Domingo Xinic Bop, ve' tu Tx'avul. As atik ok aak pap Me'k Matom, ve' Miguel Ramírez Matom, ve' tu Naab'a'. As atik ok aak pap Laxh, Nicolás Tomás Zambrano, ve' kamnalu ve't pajte, uva' echen tu K'usal. As a' chaake' ve' ket kaai kan b'axa b'ooq'olil tetz u jejleb'al yolb'ale' tu yaab'e' 1987. As tzitzi' ket xe'tkat ve't u txumb'ale' ve' as ket el ve't ch'u'l ib'ek'b'al unpajte uva' ket aq'ax ve't tzii sti' uva' la b'anb'el unq'a yolb'ale' as la tz'ib'ali kam chit u tuchine' ni tal u b'ek'b'ale'. Vib'iie' ve' jejleb'al yolb'al. Ankuxh sti'e' ni talkat tan u tename' oj oxva'l u tename' la qale' as tzitza' ta' jejle'lkat oxva'l u tename' as oxvatzul qatine' aloq' tan ma'l kuxh kuyolb'al. As esti'e' ket okkat jejleb'al ti' uve' ket jejpukat as tzitza' jejle'lkat o' la qalb'a uva' o' yolb'en tetz u kuyolb'ale' va' ixil.